Arimbo gin se. Icew nedi? Ane nyumene onda kumusisa turo the umara. Ya onda meni ya, jal fa weka. Bo are fodi nyumene mba i kuma ci, jufoyo iri dong. Ngo, jufoyo iri ngo. Eni ya. Ipoi kum program ni to jabo ici kuma ca. Eyo, abipoi. Lepa da kuma yero ca. Eyo. Nyamego ica na mito cok dole pare nyumene. Mito dong edwog edwoga wang'. Amito edwogi. Ane dong' de nibedo musoma kumeno lembe saga. Umira, ineno nyamego peri ca ne gera awiya pare de tye. Bo, awiya de tye. Eyo. Awiya ariyo zo ica. Moko awiya ca. Moko ero besomo uri magi kuno fodi de. Eyo. Moko awiya ca igamo megi tam kumae ne titi. Mbe, awiya meca romo timo titi de. Ngo, re to neno nyathi pare ne ma jabu ke neno en de wang'e leng ca. Udwogo ka igami nidwogo ka edo ca kunengi bo. Ka en ang'ane lundo. Arieme ba. An kede ing'eyo kita dong. Oni ko nyathi peri muno unde, ma in de ing'eyo tim pare no. Ubedo ne. Para yo lundo mi tugure ngo. Gole marac. Bo abilar turo gi. Eyo. Abilar turo wigi. An fodi akecidhi bang' papi mi moye. Bo papi mi mo. Ma lworo mo ngasi. Eyo, umira ke caga mo ma ko cuke judo i kuro do. Imito ike cindu ni mos ke. Eyo. Kosa pe. Eyo. Uru. Unu itedo gweno de? Tedo. Itedo? Ka in pii de mito itwom, ka ng'or de mito ikonj i mac. Ng'or se ka obikonyo. Lem ne ber, muro kuri andha woda. Lem moko tye kumae ba. Amito akeyer lem ne iri, kadok fodi in nyathi gi nyathin de. E dong' aneno oro peri tye 16, aromo yero lem ne iri. In lem tye kumae, amito nang'o dong' agam dhako mange, nyathin. Ka an aneno icopo romo ngo ku tic eni zo. Kende ma tic dong' doko pek kudo iri. Pii gi itwomo, isomo gi, kud konjo ng'or gi i mac, ka eni lembe doko tek. Baba, nia ka igamo de gam do, tic daru ulo dit. Ciling. Dong' in lem ma amito beng' ni e. Dhako ma acigamo ca, ulundu bemito bed kude yo be meru ba. Ya, da mo ni ko jam ma cigamo ko baba. In ang'eyo woro peri, woda. Bewor, ubeyo plembe, awiya mange de tye ma gibidwogo gi kugi. Awiya peu ne mange. Dong' venya yenga meni bithum ngo nia walub lembe ica. Umira, an kile makana yera kadhu kud i wi ye ngo. Tin aneno kiti mi yikiri. An sile makana yera kadhu kud i wi ye ngo. An nia. Ang'eyo ne nia amonjo gamo dhano ariyo. Eno zo de paro piri tie nia amito wacidh wa kuda. Wacidh acidha. An ayuba mi dwogo ngo. In de dong yikiri. Wacidhi. Odi kae. Karibu. Meru ke ba? Mama tie. Umira, eno dhano tie. Dhano tie. Karibu, mond i ot. Bo. Ibedo nedi i ot? Wan ibedo ot, wan wabetemo. Ber dit. Wotho meni de romo ko mami tuko ngo. A nyamego, ni ma kela ira para ku pii moko ma ng'ic. Ere i gulu. Pii tie. Ber dit. Pii kwiyo ber dit, baba ti piri ni kwiyo pii ngo. Kwiyo pii mandha iran keci ik champion ma fika ke bin. Eno nyathin ma abekayero ni ni. Amonyo lauda dit. Ringo ero. Ero. Bo, wan wabino ni gi dong' i lem ma zo eni bo. Cal ku program ma alara nyutho iri eca, wabino dong wacok dho lembe wang' acel. Wan umito wadok. An aneno kumae nia ya, cal kuma wabino, tin de wabino dong mi dok ung'eyo ngo ba, dong wadok wang' acel wakudu bo. Karacel bang' umira eni. Saa ma igo simu ni zero taximan saa ma wabino ca, inyutho ire si? Anyutho ire. Ang'eyo nia ka wone becoro ka keni. Ing'eyo de nang'o dong' dhog umira ni twii bedo kosi meda ba. Ma dano mi neno dong jutora atora. Dog oni dong' aneno nia ka iwekiri dong' ma eni ire, umira. Aneno nia nyamego leng' dit. Umira, lembe, an amii sende dit do. Mito agam dhako. Ngo umira, an para aneno nia ka wadok kuca moko nyodo nyara dong agam. Umira, wek lembe no ba. Imito igam dong nyara mudongo? Ngo, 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 ngo umira, dong tim ira kisa. Abino ngo i daw. Kud ikwong lem kumeno ma fodi wan kakanye. Iketho abidhoko kwong kier ma nano. Abino ngo i daw. Mbeza. Awinjo baba. Awinjo ng'ong'a. Weny atira be wa diel ma maro kwero no ba. Eni zo de podi abekia akia. Somo bewotho nedi? Somo wotho nyamwati mwati. Nyamwati mwati. Abeori ba. Nia piyo piyo mandha. Icidhi, icidh inen ira nga Okele. Yo ikeyer nia e lepa deni para ca. Wang' two nega nega de wakude. Kena a sende ni cule jupenjo wa. De ikecidhi bang' Okele ca, ka yo ki gam kuca yo ki gam de. A kan uwok ing'ol ira poga, ing'weda vungu, ikas ko wang' acel i soko. Icidhi ilwor ica, inyutho ki cor customer peri. Ake ucituro canga gundo ucari mo. Jal, jubu go dhogi okuca, itye bumbafu ma kani? An abira maru ngula mi lalo swaba. Akeci yo. Ber. Nyamego nima. An. Eni nyathin ma abekayero pire ni eni. Dong calu nyiri de ni eni, wodi ma ere ni eni, kono nyinge ng'a ya? Ka nyinge Zakayo. E jal nyathin ne ci nyinge tye Zakayo. Ni ma nying awiya poy yot ngo ba. Ma en de ke nyinge ng'a? Nyinga tye Irene. Ma en de rombo, nyinge rombo pare, Irene omeki. Ma ere Zakayo no ewil awila. Lembe nying maeno tye nying pa dhanu m'utegni. Ene nying mene nwang'e wok cung. Enwang'e wok cung. Bole moko pe. Dong en de zo dok dhanu adek e zo dong tye awiya para. I yo no, nen nia dong nyathi peri mange nyinge tye Zakayo eno, nyathi peri mange nyinge tye Irene. Mito wubed kugi maber, lem moko ubed pe i kindwu. Kumeni ngo? Eno lem ma in i min de, calo ibedo i paco wa ma pol, ibed i control, inen awiya eni. Nia gibedo i ayi ma nedi. Lembe dong awiya e zot tye awiya para. Amito de gilwonga de nia papa. Kumeni si? In de ilwong ma eni de tye meru, uwinjo? Yo. Ng'a ma romo yero ne moko mange? Wec upe si. Lem ma aromo yero mbe. Aha. Ba, wafoyo wu ka wudwogo keni. Wan dong wafoyo no. Udwogo de dhena akethi dhana timo na dani kenda. Paco mene le kamene. Paco mene le. E na to tic ma kene zo itimo in i kendi. Za timo an i kenda do. Sande ilwoko in. Tedo kwen kuna ngo sai to pidho an. Edong ni aishimo tina sha ko timo an finyu ko do dieng. Yo le moko me. En ke sha kilo nga ya ya ni aishimo tina ti ya yo mu. Ta ya mu lu mara bo nuomi. Iyo. Mino kondo. Awe. Paco ne rang. Paco tie gire. Ye, ye, ye. Eni piny ma ng'uye ng'uce ku kweca, eni celo to ko yin ba. Ero. Kita ndha tundo ka kani ci awinjo piny e vedo ng'uce dong ku fo saga saga. Kec onega. Ayaya, kec onega mandha. Kikela abino time le. Utie do. Wakel ma wang'a. Wang' moko ma wang'a. Moko te ma wang'a. In ende be sisi yok usene rac ba. Ikwongo wang'o moko ma wang'a gi moko ma kusupu gi. Wagi gena dong wang'iyo ku nyathi moko ma nyak pe kuma ende ci wacamo. Bo de itimo ber, eno fodi arusi, eno fodi wakwano sini arusi. Kel moko ci, kel ma kusupu ku ma wang'a no sa goi kuma. Omera mazam. Eyo. Wan ni bitiri ne. Umera, kwo para dong rombo rombo mi tugogo. Naka ja karaman para kun ang'o mutime. Eni inwang'a de de. Abedo banjo sende pare bang jalo ma Okele eni. Eni an ma abino ci ebe diyo pare simu. Jamu kambu. Ni an ma abino ci ebe diyo simu. Jamu kambu. Ni an ma abino ci sim pare ne ke be wagi iwaco piny ma buto ne tata. Jamu kambu, Sami bedi timo para. Mi sende para. Ken sende peri, an kude ngo ponya nindo mine aremo, nindo mine zo, winj dengo dwaro zo, abedo wi kavuto. Sende mi lemba ng'o? Dhoga wiya mukambo de. Ibedo wi ang'o, wi kavuto? Abedo wi kavuto, eni fodi ko makonyi, ci ini icako bino rero, den eni ketho remo ne i koma. Bo, Okele ya iyo kudi, dak wi dak. Ka sende para mbe, ting' piny peri moko adok kudo. Awinji. Piny ne ka kumeno to, den muru be gamre ngo ba. Ngo ka dong igamo ngo macen ma tinde rege ni. Dong calo be mbe ke dong iromo timo ini. Bo, Okele, ting' sende pa jarime imi amiya, wacidh kama wacidh i iye. Sami, beni sa deni para. Ngo, umego Sami. Lem ma ebe yero e tie lemandha do, un kede un ngo de ponye nindo mini kiri kiri, abedo ndhi ng'onga kae. Re pirang'o ibino bande ku gweno eni. Bo, utieko mae? Bo, Okele, an lem ma atimo iri koro anyisi ye. Calo sende para no ariyo. An eno da jamu soma. Nyathi sende na koro acamu ko. Dong ibiting'o min ot ebiro tedo ira dwi ariyo. I sende para. Dwi ariyo ma zo. Omera, eno re na ikete kwa matek do ba, eno re rombo ngo lundo. Nyero. Meno re rombo ngo. Wegi mon ci ubedo kombe. Nge, aka, aka, aka. Okele. Ale wan wabe cidho, sende pare bimiyo. Dhano ma gamo mon. Ka to cidhi. Okele na ngure. Ya mu wen kum mon mi juwe. Kapi nyathi de na ngulu kwa ne nyathi para ma thisa tiye ba. Ling'a, ling'a, meno re cwe kingo acel de. Adu nyathi para ma thisa ne tiye kana bi kumeno. Jarimba, in ke kaba ka jukwile ma in iyero. In pirang'o wec peri zo idwoki kum nyara mudongo. Nyaku ino kite ma anang'a nene kudo. Kite ma mondo ko i cwinya. Atha anang'a vie. Aco mi repose. Edong ke mondo i cwinyi ini. Edong ke mondo i cwinyi in ma fodi an ma agam min de fodi mondo ngo i cwinya. Ngo, ike do ngiti wondo. Ling'a ling'a kule peri no. Jala nyudo pare ya. An e na dong eja dong yiko ira soko me. Ang'o, ling'a ling'a kule peri no. Inwang'a nya an aromo yiko soko pa nyara niri. Ah, ngo do. Tie le ma rombo. Dole kwa ke tebe ni dhaw. Kanu mo ka penja tani nya ni woda madensa. Ang'o nya? We wayer iri lembe atira kama lili ni, Jarimba. Eyo. Lem muketho bi yungo lembe ino. An nya ne ca cuko nene lino. Ineno nyathi peri leng'i wewe. Ah, ja, nyathi para makani. Nyathi peri makani mani. Nyathi para ngo. Na ni ti peri nyathi pa dhako para. Sami, in ka kumeno ci ang'eyo ngo nya tipo mirang'o mani. Ero ng'ato tipo maleng' ngo. Ah, ling'a ling'a kumane de. Ayero iri kumanye. Sami, na ci ka nyako ca wek agam an. In bicidhi. An ang' da wek nyako maleng' jeli ndi gam in ang' an. Dong min ca leng'. Apiel i kuma apiela. Ngo, min ca leng' ngo. Yi, nyako ca leng' loyo min. Neno ngo nyako ca leng' loyo min. Sami, gamo min iparo ngo lem ma kumeno. Kawono ka dong idok icako paro lem ma kumeno, Sami. Ah, umira, sai dhako mange re ni ka meja rengo. Nyara mudongo ya rengo. An kisa ni re munega. Kisa na negi neri. Ngo, kisa ni re munega. Alingi ma gamo dhako de befo idok ibedo ki peri maero. Sai ng'ato muromo ko dhi peri dhako de cega dhi peri. Kwa dawa dawa ca ni. Ale an dong abedo. Ngo, lem ma rac mbe. Irene. Ah, ilwoko bongo. Iyo. Ero cok bongo ne kpo wudi ot kuca. Coko bongo zo nyen. Dhano mange zo cokani. Mama de cidhi i soko, awiya mange ne gicidh go mpira. Ah, nyithi con ni dong. Wuda, mono udong nwang'o wayamo ba. Ci go dong mpira. In ngo gi peri mi tugo. Ah, giko Zakayo? Zakayo. Ah, nying jala be sendo wi aradi. Kendo aneno nya ung'iyo maber ba. Lemo sendo udong upe? Sende wa pi. Ah, in, wapike weco nyanok. Apike nwang'o saa moko wapike weco kudo. In, nwang'o mito wang'iew nyithi piny ma be bongo gi wara gino naka kica ang'iew iri moko. Kumeni ngo? Ber. Aneno de bongo peri ne de tak tak yori ni. Ehe, minunu. Lema. Mbe. Gali songo ne turge. Ah, nyau piny ang' be sendo inyo. Pinje de ye ye ya ba. Moko pudi Zia bebino kumo. De hizo taxi. Bo re itimo ber. Ko eni nduka juginde bar junjoy. Calo in de ineno candi no ndino. Injoy bed i kwo ka dhini malo. Zia ya mo kumushela le bino ko. Lem moko tye kumae. Aneno nia awiya eni tye nang mito akwong ng'iewo gi bongu. Bongu ne eka akwong ng'iewo acel acel. Ka ating'o ng'atu ma ya, ka coko dhole pare. Adwogo ating'o ma ya, coko dhole pare. Awiya ni ma piny aneno bongu migi tye nok. Wuoda nore pare bongu pare pier ot kakeni. Mbe mi kwongo dila ing'iewo ni ma mola onwa. Bo peri ke nore dong waneno, ing'eye ba. Para biro toce. Ah, bo le moko pe, amiri, radi in bende nyang kura mitugore ngo. Ici kani ma? Bo iyo shikre kumeno, ndo meni cam pe ja rusi ma ndabo. Bo, abecam maber. Ineno kuma de tye maber, mayot, maleng'. Ah, kene weng'i mana ka lenyo ngo, podong belenyo do. Ah, wang'a lenyo. Eno remo biwira aloka loka pa kier. Ya, ai bang' Okele, ok inwang' Okele tap, ero ting' sende peri mi Okele. O icako rieko mi pang pang kuna ngo? Franga peri ni pa propre na pe. Ero dwi cini ka othum, Okele ng'iewo uno manyen, dere kudo gini. Ah, Jarimba. Mara in de piny peri gamu tek tek tek. Ai, piny para buto ngo ba. Ah, ah, re in de ing'eyo nya eno to, sama ko wok ku wi de ba. Andha amito agam ko dhako ba, nya Jupukelo moko. Imito gam ko dhako makani? Nya Jupukelo moko iya mito go. Ai, kumeno. Eno do naco ba. Eno afoka kumeno, lembe eno na do idhi ting'o paro kiri kudu nyara endi. Ai. Ii, nyiri nore ma weko de ngo. Kadi ni wi thiembiro de pare bero koko. Ii, mira e. Eno ci ng'e nya mer mwa, mer biro doko kuno, wura de yeni ai dongo. Ebigam tum. Bo wan ko dhaw le ma eno no. Ebigam tum. Le meno ng'ana andilo bia yi pare. Mira ini, wek lem na weka. Ini andha de ba. Andha utoli pra ba nyathini ca. Ini biri neno de di ba nyathi pe. Ini ne nyathi pa thole ma bira kwiri ku boyere biri winjo ngo. Eti nyathi pa rango yo. Dok ana ebelwong'i papa, papa jaki. Ah ah, eca tie le mange. Ah, ah. Ya le mange. Eca tie le mange. Nyathini ni aneno leng'o pare ca nang'o dong kuna apenji ni wuoda ma dhesa ya. Wodi ma dhesa makani? Jarimba, i wi lem no kende re ba? Ana menyo wabiture kungo. Ngo ci kwa tubra ile me ba nyathi peri no ya. Wek nyathi. Idana ngo mi winjo lembe de ngo ni, ai ici ca. Ngo donga donga we. Ng'ati beyara nya becoko be le i be. In de nang' ibecoko ngo. Ara ngo, nya le meno bicidhi ka nyi be lebe nore. Anu ka cidhi. Le marac be. Iren. Abie. Eni ing'eyo an lem muketha wacu nya amito bino ang'iew iri bongu eni. Lem mukende de tie ba. Tie le moko tie ma amito wok kokwa wic wi wan ario, kun ni ng'atu mung'eyo pe. In de lembe ne lund bed iri de ni amung, mitugo ngo. Iyo. Amung ke biro le marac ba papa. Ka dong amung mi rango wakudi wan ario? Eni meni ka wakudi ende wamer, ng'a ma bing'eyo? In kara maru in itie rubo. E de ng'e nya magamo ko udwogo jaba. Aneno nya leng'o peri ndu kadhu pa meru. Papa nang' romo neno ngo leng'o para indo. Di iting' dwoni matek iketho ju biwinjo. E moko pe, lem no ng'atu moko ma bing'eyo de pe yani. Kud idieng'. Bongu no para acoko iri kawoni acoka. Wadok kudu wara gi. Répond, nang'o jucoke ni le moko ngo ba. Le moko mbe, in kumi romo bemiel rac. Kud iketh kumi miel. Kud ilwora de. Kud ilwora nya an atie wuru de. Kane ka wuru de nguru. Ke dong lworo benega wi amung ma iyero nya wakudi eki. An a wuru de ngo, kud idieng' yani. Lem ma kode, ma meru ca de bing'eyo ngo lembe ne. A cwinyi bed tek. Aya, ber ka mama bing'eyo ngo. Iren. Abi. Bongu na julubu coko iri thoru keni, wa ke mwa jung'iewo ngo. Ayero kud ubulwong'a era, kud ubulwong'a yaya. Eno mo sita lembere. Mo vene jung'iewo ngo, iwa bongu ne to jung'iewo bere. Jung'iewo iri bongu na keno, wa romo ng'iewo bongu iwa wa. Cwinywu kud udieng', iwu de jubing'iewo bongu. Papa na nyathin ma nyako jung'iewo ira piny bedo. Apenja ne ere bing'iewo ne, ko ere ng'iewo kata wara mo vene. Wara ne na jung'iewo wara ma wara ire. Kene talo ba papa ng'iewo ira. Kene de wara paro do cako ma. Ane wara pare jukwong ng'aro nya yim ngasia. Woi mi rang'o keni? Adwogo do. Papa dwogo, adwogo. Woi wo, ubedo kunyo migweni. Ah, Iren. Bongu zo thuru kenu, utimo kuna? Ini gi ng'iewo, i nya jung'iewo ira bongu thuru keni ma igi jung'iewo ngo ni. Ah, ah, wuoda muno kumeno. Wu no to bongu peri mupong'o zo i ot, itimo kuna? Bongu na ko dong cako yec. E ko beyec. Ero danya mara kodo nya nini ja, ero kwa de ni nyandu mangero. Ah, in de ko ibe réclamer bongu e. Ke wek ang'iewo bongu ni awiya pio ma endi. Fodi ineno ngo gin bongu ma i kumi. Kene wara, wara paro do yibe ye, do cako paro do karo yibe. Wara pene no ke karo kumeno. E karo andha. Bo in, in kinde in itha kayo. Peri in de ikur, fodi abecoko dhi sende mangalo ndo ci ng'iewo go peri. Bo Iren. Abi. In ke urwo ve nya wabicidhi kunja ba. Ber. Urwo mito wacidhi kunye ca con sana. Kumpimi sawa. Saa 6 tap ci umito wacidhi kunye ca. Ber, idwok inwang'a iye. Mino kondo. Awe. Eno kwene dong itedo eno. Yaya. Nyako daro yikere de. Ai, Christian ungo ne ca ngani. Ai, enyutho ngo iring. Enyutho ngo. Ero mo nyutho ngo andha. Wabecidho kude i kuny moko. Wacio kude i kuny ma ande dati. Ah, wacio kude i kuny. In kede ke inen kaka e tic nyamere kaka ende. Ka wun de wacio kudi dong, wabilund dwogo kwegi dong basi. Ang'o lembe tho i pacu. Makina ende de dong ni kum tic ma pacu. Ah, wek wawondi ko de eno. In kede ke ineno do le peri tie le kaka ende. Ka kumeno de ber. Iren. Idaro le peri zo? Adaro. Ah, mi nyathi no dong dhi ba gineno do, bang'u no no do. E wuru gam nyathi no. Ah, ere, ere nyathi pa ng'a? E nyathi pa wazimu. Andha abe nene. Bo wando wacidhi ba. Ede do ze abe kuro wenda. Jaringa ere kutuno kende? Mba, ginde wonu no. Eh, Sami. Odi. Aha, aneno de bebino ca. Eh, Sami, karibu, karibu. Ah, fo. Eh, kwa ke ibed abeda de. Wodh wic ru i wang'a, wakecidhi i bang' Okele. Ah, le bango. Amito ke agam sende para ca. Okele tin ka adwogo kud i Alare. Eh, umira yo yo. Eyo. Okele, Okele yo de ibe kume ku kisa ya. Abedi kume ku kisa, malaria bar na keto an. Jalu ya, juloko ng'or le di toro meni ba. Eh, ng'or par je loko. Ma ng'or ca kende ci biwok. In ka dong' iweko, ka dong' iweko sende ca dong' idong' igam ng'or ca ni. Ai, adok agam sende para i ng'or. Eh? Nang'o wiya mbe ambe. In ke iloko nengo ng'or. Bo, wakecidhi. Eh, wacidhi. Eh, umira. Aneno re nyathi nyeri no to, uno min wang'e leny radit ba. Ya, lema dek iwinjo, i the tiela peri ng'o? Eh? I the tiela para, are ma be yike, kuna ang'iew mo, kuna ang'iew reform, kuna ang'iew, i the tiela para. Pira no in kara tundo kiri ci lem moko ci mitigi wec kum lem ba. An aparo nyaka wang' jo be leny ku maisha moko nang'o, nyako nwang'o mugisa gi acak wec ku ng'e nya con con. Icoro lembe swa, in ing'eyo ang'o kum nwang'o mugisa? Ngo kwa dawa dawa. Eh, aneno Okele ne de wabino rombo kuleni. Yo, Jamkambu cung' keno. Ilar imi we ma igoki. Ah, ya ipodho. Ai, podho. Ng'or peri ya neno be leny radi. Eri do, eri dhak ke do en. Ng'or de loko en. Dhak peri cungi. Tie dubo ngo wa, ng'ato wek do pare doi. Dak peri shunge. Eh, doi peri doi. Eh, Okele. Ngo eti rac ngo dere paranda. Ting' franga pare mi bur Sami eni. Njara bino wotho kud emo. Franga ngapi? Eh, dhano pende be nyero Swahili peri ne. Dak para nyero Swahili. Franga ngapi, franga ngapi Sami? An ka tin franga para mbe ba. In de ka wabino ci iwo ki ibed itimo ang'o? Ilar ibed ibino mazo kong' i ndo Okele ka ing'eye. Gen. Lembe kemi nyathi pare. Wacidho yo, umira bedi bedi. Kuti ja ti be in Okele. Le bedi bedi. Gen, lembe ti kumae. Eh. Kawono ambe ko piny. Dong' bono ka wek jubikitimo ko paro, jubitimo paro paro, jubiting' wedo moko, ka jubilworo nwang'o tek alufu aryo moko to lere ka jubing'iew iri. Kewe akinyiera. Aromo chabu dembe. Kewe akinyiera. Sende para cidh i ng'or, meni neno no. Sende mi. Jamukambu, me anang'eyo, sende peri cidh i ng'or andha. Sende para cidh i ng'or. Ngo gwama ma sende gwama we gwama. Ale. Jakalworo ng'or ci abiting'o abimiyo iri ya. Ng'or ng'or tana wa umira. Ngo an e. Jamukambu furo ng'or mi tugo ngo ma. Lema nya keta kuro ku ng'or no. Ubedo mba, Jamukambu ting' sende pare re umi. Sende ya bino ngonya imiyo. Alomera, kana aina, aweka bigam. Kana aweka. Eh, Okele eri kumanya ya. Ngodo kana. Kawoni, kawoni, okudwa ka lagu igo kwa lugo ba. Kawoni wakalagu igo kwa. Ale, an be. Dong' an ma bekwayi akwaya ku kisa. Jikwaya, ngo jikwaya ja, jikwaya. Eh, kuru kama kawa. Nyo ka amiti ti kumana, an de ja ti mi na ma makani. Eh, Alomera ka kato do. Ni bino ba, ni bino. Ale, iwile ba de ki winja yic bang'e tin. Eh, Jamukambu nyere nen, lundi gwokiri. Lundi gwokiri wejo. Wene wero. Eno ya, eno ya, kara ya chade kiri. Ayo, to ci. Iwinjo ro yane. Fuji be, jumiro konya akonya. Ko mon re para, imi i coffre i dogi. Sende mi, sende para, Jamukambu mi sende para. Umira, in itwiyo dhano awene so. In itwiyo dhano awene? Okay, ku iko mai ba. En di kitawakiri leri. En da wakiri. Shiba, franga para no wabineno do. Franga para no ba, ma ku ipo inya, winya bino ga. Ugen sende ke dhano marara ni tu ngo ba. Ana ti ja kuroga jal. Kitawakiri. Kitawakiri, lem moko mbe. Eyo. In ke de ibedi gamo sende ku tira. Umira ngi kana ma de ecidho yo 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 re, moko na ng'adi uting'o sende. Ngi cuny mu iza kum jal awobi ca nang'o nego ra wa kure. Adag radi. Dong' lem moko mbe, idok icok do lem ni. Irene. Abe mama. Eh, bin ya. Ineno la, eni saa ni no meni ci ku vuto ng'o betim. Mama, na wotho winjo ni tie be malaria moko. Ceng' an ang' wang'i be ng'o ki to kod ka cada kadho be neni ngo. Ang'o mutim? Mama ya ivuti saa de ngo ci na ivuto. Nyango ki na ang'o ma tim. Malaria be wotho ka be tima. Pirang'o in ibe nyang' kore? Eni no mene time ne ng'ini ng'ini gi wacu nyo dlo. Ai ceni ni wec uga kum lem para yero biro wara wara ga. Ndimo enda nang'e wotho. Iwinjo, ibe wotho tin tin, meni neno wing'i ube nang're no, iwinjo dhano di bi barusi kum lem peri. Mama, ni cema ma papa nyawere umbe loko wang'a kumeni. Mo mana kadi mo ji no loko ngo, iwinjo. Ye wilo glycérine mange dong' i ra i mo. De ber, de podi wa uneno. In kiciri akica i kuma guma nedi? Jutwona twona ku shami lamba. Jutwona de ngwini mama ki weci ira miti. Pirang'o? Re yin kid ilar ing'ey inya. Na uma lindo ma kwa swa na mbo kud ishandisha. Anwang'ra re fe atie shungu. En ki mama de dong' umiya ucak be wec kum lembe ne. Ye iyi man nedi? Anwang'ra vinya atie ku mugisa. Eh! Ling' aling'a ku lem peri no. Anyero lem man. Mugisa ma nedi? Eno na mugisa, yin ilar inwang' pa jal mange. Ku jal mange makani? Mugisa nwang'u ndhu kudi. Aka, imito kanya mugisa mazo. Mugisa mazo. In inwang'e lembe no kawuni ka ubino wok doko ne o. Ire mi ge nya bedo koni ang'o akweri de iyaro nya bibedo ya mo. Kadu ke jwe bedi. Dhanu be pacu. E piny. Gi pe zo. Yo. In lembe tie kumae, in imito ka kumeno, aromo cwako le peri no de, ci ibedo lemandha, kare dong imito icidhi iwodhi gine cen. Mbele mbino rombo ngo ni aishonde fodi awodho ngo ya kadong abitho ke. Ka dok fodi iwodho ngo ne do, dong amito icidh iwodhi ege. Kan abitho ke. Itho ne na Jerry be tho. Mbeba. Ne dhanu dit mudaro tho. Ina to dhanu mutho tho ku mugisa ma nya gibe wodho. Isha jumo wodho igi cungo. Ci dong yari. An abe teri mino kama atira mi tugo ngo. Ka kumeno dong abedoti. Idoto, idoto an? Adoto in. Idota ni ng'a, soja? Aromo doti ni mama, adoka doti ni jarimbi cani. Ing'e nya kukume iru ne zo nang'o bisho ko sambalanga. Waci dore na wide de ni iye do. Eni de, ipere iyenya mito, aca gam yath imwony, wodh ino. Iya ka wodho para ngo, iya be dongo. Kiri kiri, ena eni zo tiela mbang'ore zo. Inwang'o wende, inwang'o wende awozo kwer para. Nen, kidi ma pesa ko yamo indi. Pesa mira ngo? Waci ba ukelo wang' acel. Ba ukel ngo. Lembe daru. Lembe ngo ni. Lembe daru. In ke imaro lembe nya lembe daru, gin no mi tu. Lembe tiele malaya lundo mi tugo ngo. Lembe ko malembe iyeri ira ki ayeri. Nyara ma en de ma cingo weco pire. Ma nang' yer ibe game. Mira na awe ki game. Eno ceng' eno iringo. Nang'o ceng' ene. Ang'o bedi mako lembe. Wadhaw ngo, wadhaw ngo, wadhaw ngo. Lembe tie kumae ba. Nyathin ise nya manwang'ere ku peko para lundo. Peko ma ng'a? Tie ku Mugisa. Peko pa ng'a nya? Para nya lundo. Iri ni Sami bu. Mira, kud ibed iketho adunde na bishon. Kene furi andha bino peki binga kany. Adhiyo, adhiyo lwandha mi tugo ngo. Nya utie ku peko para. Peko peri. Peko peri, mira ngo yani ya. Mugisa nya do. Mugisa ma peri iri. Para an. In Sami. Ma kawoni min de fodi ni aca. Lem moko mbele. Re nyo nyathin ca kunwang'ere ko. Iso ayo ko. Ile mi na timo ni iri. Sami, an aneno kumae. In mbele iluco bedo ne maleba. An aneno nya ciga ni twi atwiya, kono ciga ni icidho nyi itho giri prison ca. Ng'e uthol mi mil celeno. Iro ing'uti, idei iri giri plan de. Lembe no biciri no ng'o kata ng'o. Umera, thol mi ero no, lundo ro ing'uta, ada ira ko. Bo ciga idei iri. Umera, tim ba juyang' adila na. Ngo. Ale in. En de, wek adok adoka wang' acel. In itie kara ma nitie dhanu ma beyo mi tugo ngo. An ang'adera adeya wi lem no. Wek le bed no. Nyamera, ire to ka mugisa tie, to inyuth nya mugisa ne pa ng'a kithu. Wan awio pe ma coyo ne wakwongo neno, ne watimo lembe ni de. Ai cen kud i wang'a, in yino di iweci kum lem pa mugisa para. In iromo yera ngo. Ai, weci ng'o nang'o ke? Mama re copo weco, ci fo papa fodi ng'eyo ngo lembe. Nang'o, wegi ne bitima ang'o i kuma gi? Cima ka papa biwinjo ci fo dwang'o ngo nye biyera. Kane ng'ude lembe timbe uno de lem waketho wec, wec, wec kum lem para pa Mugisa ya aciel lembe. Ilo ko kora pari ng'eyo. Nyamego. Min Ukondo, tin i kuma, i kuma ma fodi aneno ngo keni ba? Ubed nya umbe. Ageno nyang'o nyale moko tie i iya ma weng'i, min Ukondo. En re wotho neni ire no de. Iren, iren, iren. An anene do. En ineni ire no te shude. Ng'ati tie maleng' do, imito dong anene ni. Ineno ire no ce tie dhanu ma shundandha. Dhanu mi tugo ngo na tem neno. Bedo ve ng'at ma iye tie. Ebedo ve ng'atu tie ku mugisa? Kum jo de saa moko bebedo leng'. Ineno ndomeni? Ndomeni, ndomeni ng'or, ng'or. Ng'or, ng'or no wachamo dit ndomeni. Saa moko nang'o nyo, koko be sende ngo. Koko sende ngo poni ashonde ma kukuta mi ruko. Eno moko nang'o koko be rido iyeny en. Nyathin eno ma wotho ni ng'oi. Tong' lwang' ne nedi? Tong' lwang' mudoko zamata. Ire ing'eyo ng'iyo mugisa ne, mi iero kudo nya tong' lwang'. Ng'eyo ngo pirang'o ke. Ka wating'e wacidh kude od yath logo. Nyathin eno nya en iye tie de. De binen. Bo, re de binen para andha. Re uter lembe ne de nya yoyo ba, an amito ngo. Pi me ku lembe ka won ng'oshi, won be negowa. Won kwiny lee dit. Ka ing'e won kwiny mi tugo. A de kwinyo pare isa de, kudwa gi dieng' bra keca keca. Umira, sing'ero ni lembe wi ci doko tanya. Lembe bidoko tanya ndaba. Ngo, Sime ca mito myeri. Eni de. Gratuit yero. Kosa pere ma bedo rarany mi tugo ngo. Ee do. Cen ma cen. Ke yero do gire ma ineno ku lembe ne cidhe. Eni min nyathin wok ung'ola ku lembe eni. Nya nyathin ca be nen ve iye tie. Nya won nyathin ya dhama rarany mi tugo ngo. Won nyathin ne m'ular ubino won otare ku kamureca. Eyo. Ma won e mandha ca nya dhama ma rarany mi tugo ngo. Dong won en de waco mire ting' nyathin ca. Iter i od yath, gi edaro rido ikila mi tugo ngo ni nyan ca. Mira nyathin ne yiko. Kuni nyan ca lu kwero iye ca de kura wosi. Ngo, wosi dari tie dubo. Tie dubo do, an ang'eyo na nya tie. Bibiga kwero meno magwei. Dong in tim kumae umira. Ose ire wan wabemio ba. In dong itim kumae. Pang pozo peri m'utieno zo, awia peri m'utieno de, jal peri ma nani muno uno. Ore cidhi pa ne umire. A in ke itimo pang pozo peri m'utieno zo, ci iringi. To medo piny mago beri yeni ba. Ka dong, ka parcelle para ku ot zo. Parcelle ku ot bido copo na bedo. Yeah. In ing'eyo ngo nya naka eno, mi kwong'o bidogo nyaya. Mir aryo, nyathin mi somo. Adek, violence. Nyathin ne na yero somo, nya e somo violence nang'o ca do. Ngo ba, e jare be somo ba. Ibiyero nya violence de domicile. Eno ceke ini peko. Mira, an cika akweya kwaya nyaka nang'o co. Ayero nga. Ngo kere ye koni. Na kuda bini bengi. Ngo kere ye koni. In cidhi do, iketho beri pressure para do idho malo. Ngo. Ole. Dong kwa dawa dawa ya. Oh, lembe moko pe. Dong kwa dawa an. Andre abi pang'o, wun wupuodho de. Lembe mi yero somo, winjo acel de pe. In be ini bedo keca. Ambe, an, ambe. Wak ne onang'o pino cwidi kani biyo. Umira. Ungo waneno na pino cwidi. Ceme ca kudi bin kendo nyamiri conseil. Ende abecidh bari be ukelo. Waciloro kude wi gokwa. Emi sende ba. Ande ma eno no dong wukecidh daro kude. Wacidaro meni. Irene. Abe. Ino pa ng'a? Iye tye pa jal moko. Pa jal moko ni, tin waci ba jale. An acidho ngo ka moko. Cam do tin sanga si beni bor wacok kudi. Akwera, icidh kenda nyutho. E umira yeno. Mama ya wakedo ng'e daro ka iyo. Mama ng'ani be nyutho ira jale. Ei, onye shoko. Ibenyutho. Umii ma diyo. Umii eno. Jupuonjo mondo unyutho ka jale, ebenyutho ka jale. Kori nyutho ngo. Mama ya wakedo gi. Ayero nyuth ira jalo. Ayero nyuth ira jalo. Podi nyuth ira jale. Nyuth ira ka jalo waci bang'e. Dong e weka kordo. Kor. Nyamirini de keberi kor lembe matira. Kin junegi ku fodo iwi lembe pirine. Dong e yere, koro ba, kore kewinj ni. Ole, kor awinjo, kor awinjo. Mugisa eni mama. Tye pa ng'a mi bedo kuci ye? Mugisa eni tye pa papa. Ur mani? Papa Makeni. Ma? Papa Makeni. Nyonge wiwila wila ba. Kore dwogo nwang'a kendi. Samia, wayang'o kumeni wakeca peri wendi. Ini lembe ma utime ya. Ah, olo, olo. Para de ngo. Ah, olo, olo, kita kuma siai. Ting'a kendi de ngo. Lembe daro nyothere vi. Ma e lembe moko mbe, yani, ica. Mino tu idino biko kumeni. Hodi. Karibu. Ya, bongo peri ni lela no. Bongo peri ni lela, peri ne ni lela, pa dau peri ni lela. Jubelwaka lwaka. Jubelwaka lwaka. Eno tena na itimo. Ai, ya nani? Shiri marwani. Nyamegu ni ma. Lembe ang'o ma iyero ko nya jarimo ma Sami cidh ire. Kenene icopo nyol, kuna dhi paro ma nyolo an ku iya. Eca gira ma timire. Ina yany manedi. Kalur manedi? To Sami zo. Eno yide ke yer. Nye ina cidhi ma ina copo cidho ko dau. Umira. Ah, in de iyie lembe meno, an aromo timo nang'o? Itimo ang'o ma nyako na riero. In Sami, nibe rac. David, in de ing'eyo ng'eyo nibe Sami rudro. Sa ko ing'eyo ng'eyo kum nyathin ne. Bo, eno de cibe no bo. Nyathin no ke ubin kaka indi. Irene. E ulwong Irene. Tin kaka. Kudi lwonge de ber. Ukewek bare ne de bege kuca. Bo. Lembe tye kumae ba. Ubed umako lembe ku ndiri rac, ku ndiri rac. Kara wi ayero lembe moko ma kumeno, jukelo go lembe ne yot. Mu juyero lembe kumae ci. Sami te winjo pi ma ng'eco ku Mugisa. Mugisa ne ke tye peri. Ceng' ka alar ayero iri de. Nya inen kite ma dong icopo ng'enyo kud ng'wec. Niyero cing', niyero niyero i ng'wec kero la ung'ola mutye no zo. Ngo, semeki. Utye kumanya ya. Lembe mino wek walubo yo. Mino kendo mako lembe ku ndiri kutuko. Telefon ni ba polisi bebino. Ni ang'o ya? Ni ba polisi bebino ke ni to woni. Umira. Lembe moko mbe, ka polisi ubino de ubin. An aweka caka 51. Ngala lwong'o woni re. Sami. Kaweka caka 50 ba ukele. Sami kaweka caka 50. Weka acidh yang. Ke kura, kiri lembe doko tek. Ke kura, kiri abino. Semeki, woni re ne ba bino. Umira, an kiri ung'eyo lembe daro tima para yeni be. Umira, nyathi ng'wec. Ma fodi polisi ukemaka ngo. An umira, nen i wang'a. Ah, umira. Kero do isi asia. Ayo, ciyero nang'a lwor ng'om pisa de. An alar ayero. Ba umira, dong na do imil jole para ca, dong moko acel na kido mako ba. Umira, na ng'eyo todo furu. Mil shela do imako ng'om para cel zo neri. Ngo le mara cuma ino do kumi di ke cidhi. Umira, weka acidhi. Ira ng'e na moko romo loko de lundo. Ino ke cidhi. Kadi dong iyeri, temo lembe mako ng'om para, umira. Ino do kudi cidho kongoro.